Ami fin Maria meinisin tori monun ewe mwich, ran annim, ran annim. Iwe pwan ach kapong epwe chok pwan fiti ach ei tekis, Maria mi pin, Inach Nien Seneti fitikokon famini, eterenges me ewe mwichipin. Ekis awewen ei kapas inenap. Ewe inenap, i ewe a kan wisen chungukich, ne tumunukich non ach osukosuk, non an wesen tong. I ewe sia kasisin nupwen sia mefi metek, sia nuokus, sia noninen, ika nupwen sia nom non osukosuk. I ewe sia nukunuk non an tumun me tong, ne echipakich non ach kewe osupwang meinisin. Inach Maria, ewe inenap mi umoumoch, a sinei me weweiti ach kewe noninen pokiten i won inisin mi manaueni manauen noninen. Noun inach mwichipin kewe aramas pin meinisin, ir mi manaueni manauen afona me siri ne nuken inach Maria mi pin. Kapas awewe won emon aramas pin, itan Sister Faustina Kowalska, ewe Apostle of Divine Mercy. Fan chommong an inach Maria mi pin kapas ngeni usun an we tong mi usun an emon inenap. Non ei an we kapas ngeni aramas pin Sister Faustina, Maria mi pin a ereni, Nei, ngang mi sinei ukukun om riaffou. Nge kosap nuokus, ngang mi fituk non om riaffou fansoun meinisin. Maria mi pin, ewe mi ureno ren feioch, ewe inenapen Kot, mi sinei me weweiti ach pwapwa, ach noninen, me ach osupwang. Mwichipin mi aitikich pwe inach Maria mi pin, i ewe nien uwei ach tungor ngeni Kot. Pwan i ewe chienen Jises Kristus ne angasano fonufan. Aramas pin Sister Faustina mi fokkun sineochu me nuku ekkei title an inach Maria mi pin. Ina wewen a isenano unusen an nukunuk non Maria mi pin seni neutun manauan. An Sister Faustina nuku mi usun chok an ekkan semirit, ese wor ne keukun. Neutun noun we diary Sister Faustina a makkei usun an fangeno unusen manauan ngeni Maria mi pin. A nuku ngeni Maria mi pin manauan non an kapas a era, O Maria, inei me ai Fin Samon. Ua ngonuk nguni, inisi, manauei, manoi, me mettoch meinisin epwe tapweto murin. Ua isenano meinisin non poum. Amwo epwe pwan ina usun rech kich meinisin. Sipwe anean ei aramas pin Sister Faustina achifoua, mi usun an semirit, ir mi fokkun nukuchar, ese wor ne keukun ar achifoua, ar nuku mettoch. Sipwe nuku pochokunen an inach Maria mi pin iotek me tungor fan asengesich. Usun mi pwano non ewe pupunu non Kana. A mak non ewe efangelio makkeien Ioanes mi pin, sopun 2, wokisin 1 ngeni 12. Inach mwichipin a pwan pwar ngenikich ei monomon me non ewe pupunu Kana. A esisinnata ewe kametip an Kot. Ekkewe chon pupunu ra esisinnata kich, nge Maria mi pin we tungor ngeni Jises a esisinnata an emweni emon me emon kich ngeni noun we non ewe misa me ewe kametip nesoponon. Sipwe sinei, sipwe nuku, sipwe isoni non ach ekiek inach Maria mi pin. Ach kewe osukosuken non pwisin manauen emon me emon, ach kewe fitikoko non famini, eterenges, sopuch, fonuach, ach kewe parishes, tori ach mwichipin. Sipwe angei wanong nepoun inach Maria mi pin, ewe nien uwei ach tungor ngeni Kot me ewe nien angasano fonufan. Ach epinukunuk won nesenin nouch ei tekis mi pochokunono fan saramen ewe itenap mi anonga won ewe efangelio makkeien Ioanes mi pin 19:26 ngeni 27, mi pwan anonga won met nouch katekisen ach mwichipinin Katolik mi anukunuk ngenikich. Katekisen mwichipinin Katolik a osukuna kich, a erenikich non paragraph 6, article 964, iei usun met mi apasa: Pokiten wachemuken an Maria mi pin achifoua me an nikitu non an iechiw ngeni noun we tori an nom won an we irapenges, me pwan an ningino ngeni ewe wachemuken riaffoun noun we mi nom non Maria mi pin, a ochu inisin ngeni ewe asor, fiti an tong me tipeeu ngeni ewe apachen ina. Me fan an noun we irapenges, Maria mi pin a eu niffang ngenikich seni pwisin awen noun we Jises, Fefin, ina i noum na. Ioanes sopun 19:26, 27. Ei niffang seni Kot inach Maria mi pin esap ngeni chok ekkewe aramas mi pin, pun mi suk ngeni noun Kot aramas meinisin. Upwe asopwano afanafanach won nouch ei tekis won an emon nouch aramas pin seni France, itan Saint Bernard of Clairvaux, apasa. Iei usun met a apasa: Non nikinik mi afeiengaw, non om tipemwaramwar, non riaffou me osukosuk, kokkori inach Maria mi pin. Kosap atowawano itan we seni tunnawom. Kosap atou itan we seni netipom. Ren om kopwe angei aninisin an kewe iotek, kopwe fetan non ipwan. Are epwe chon emwenuk, kosap tongeni mwanecheno. Ngeni om kewe tungor, iwe kopwe ku.